Tout moun, bèl bonjou. Anjòdi sanmdi 3 jwen 2023. Sanmdi, nouvo lèson. Fwa-lasa sé niméwo 11 la. É i ké fèt an dé pati. Nou ké koumansé prèmyé pati-la. É simenn pwochèn, si plèt a Dyé, nou ké vwè dézyèm pati-la. É ou ka konprann kè pou sé dé pati-la, sé ké menm tit-la. Sé Tanpon a Bondyé é Mak a bèt-la. É nou ké twouvé ki adan yonn-la, ki adan dé-la, menm pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou, ki ka twouvé adan Apokalips 7, vèsé 2 é 3. Mi sa ki maké. É mwen vwè on dòt zanj ki té ka monté pa asi ovan é ki té tini tanpon a Bondyé-la ki vivan. I hélé épi on lavwa ki fò pou sé kat zanj-la ki té trapé otorizasyon dè fè latè-la é lanmè-la mal. Pa manyé latè-la, ni lanmè-la, ni sé pyébwa-la, pa fè sa avan kè nou maké épi tanpon-la fon a séla ki ka sèvi Bondyé an nou. É wi, é sé Bondyé-lasa, Bondyé-lasa ki vivan kè nou ka priyé avan kè nou koumansé fè lèson-la. Papa, ou ka ban nou on lèson ki an dé pati, sa vlé di kè tini onlo a di. Sa vlé di osi kè sa enpòtan. Sa enpòtan pou nou dè sav. Sa enpòtan pou nou dè sav ki idantifikasyon nou ké tini. Ka nou vé, èskè sé tanpon a Bondyé oubyen èskè sé mak a bèt-la? Èskè sé mal maké oubyen èskè sé byen tanponé? Paskè tini on diférans antrè sa ki byen é sa ki mal. Kè nou lésé Lèspri a'w travay nou pou kè nou pa mal pran sa kè ou ka di nou, é byen bwè sa kè Satan ka ban nou bwè. Mal pa byen, é byen pa mal. Migan-la ka vin dè brigan-la. Tou sa kè i pé pwopozé nou sa mistik. Papa ki jis, mèsi dè ouvè zyé nou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòskè nou ka aprann sa ki ké fèt si sé tan a lafen-la, maré épi mak a bèt-la, tini on pwen kapital ki ka dégajé'y. Diférans-la ki tini antrè dé mannyè dè fè. Tini on koté, mannyè-la kè Bondyé ka aji, é lòt koté-la, mannyè-la kè lènmi a sé nanm an nou la ka aji. Kon nou ja aprann li adan gran chiraj-la ki ka fèt antrè Kris é Satan, an mitan a sa ki an jé sé pou ki moun kè nou fidèl, ki moun kè nou ka bay otorité-la, é ki moun kè nou ka adoré. Bèt-la adan Apokalips 13, piti kòn-la adan Danyèl 7, é gason-la ki ka pèd nanm a'y kè ou ka twouvé adan 2 Tésalonisyen 2, sé pwofési-la ka ban nou dékatman a yo. Yo tout ka palé dè on pwisans ki ka volé otorité a Bondyé, ki vé fòsé yo pou kè ou twouvé'w fidèl pou li, é ki ka fè antré on sistèm a adorasyon ki pa vré. A pa vré-la, a pa bon-la, sé byen plis ki on fake, kon nou enmé di. É alèkilé, rézo sosyal la ka bay fòs pou i sikilé, pou i pwopajé. Wi, i twouvé on tranplen pou plen moun, a on plen ki sé on vidé moun. É sa ka fèt, yo ka di nou pa fòs, sistèm a adorasyon la kè nou palé la la. Fo sistèm-la, i ka fèt pa fòs. Présyon si'w, monchè. É dè pafwa tini dè anbatab é péyé kè yo ka péyé. É tousa, monchè, pou fòsé'w a adoré. Adoré sa ki pa vré. Adoré sa pou nou pa adoré. A contrario, monchè, a contrario, lanmou-la sé gran fòs-la ki ka ba'w balan pou wayòm a Bondyé. Olyé dè adoré bèt-la, pèp a Bondyé ka twouvé pli gran lakontantman-la, é sé plézi-la ki pli ho la menm pou adoré'y. Yo pran mo èvè'y, paskè yo sav an ki mizi i pran mo pou yo. Tini on sèl biten ki pé anpéché nou dè risivwè mak a bèt-la pou sé tan a lafen-la, é sé on lanmou pou Jézi ki fò. Sé on lanmou pou Jézi ki solid. Sé on lanmou pou Jézi ki ka antré an fondè. Kè ayen pé ké pé kasé maraj-la kè nou tini antrè nou. Wi, nou maré é byen maré, sé konsa pou nou rété. É sé adan sa kè nou ké antré an fondè, adan lèson a simenn-lasa. Nou ka bout pou jòdla, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, nou sòti komansé lèson-la. É pou tout moun, dapré mwen, vizyon-la, i ja klè. Tanpon ouben mak, mak ouben tanpon, ka ki ka jwé la é ki pa an jé. Nou pa adan ni grenndé ni loto, mé fò pa nou raté loto èspirityèl-lasa, é twouvé nou adan léta-la ou vwè nou ké dégrenné. Wi, a pa chivé an nou sèlman kè nou ké pèd, nou ké pèd tout pou tout. Wi, nou ké twouvé nou pli mové ki poul ki ké déjouké, paskè nou détlé dè Bondyé. Wi, i di nou pran jouk a'y si nou, é mèt zòt a lékòl an mwen. Pa ay dèyè tablo, paskè dèyè tablo sé mové mèt-la ki tini. Wi, paskè si ou pa aprann dè Jézi, sé dè Satan kè ou ka aprann. Si latè-la tini onlo moun ki tini bèl fraz é bèl pawòl, onlo téyori, onlo té oryanté'w mové koté-la, té a diri a yo lasa pé pa pran menm. Sé on mové mélanj. Bondyé li pa adan téyori, i adan réyalité, vérité. Annou rété sizé anlè tab a mèt-la, paskè nou sav sa nou ka bwè, nou sav sa kè nou ka manjé, nou sav adan ki jaden kè i sòti. Sé byen adan pyébwa ki ka pòté fwi pou Bondyé kè Satan ka voyé wòch. Pa twonpé'w monchè, pa twonpé'w, Satan ka fè le rush, sa vé di kè i ka èsprinté. Biten-la ka akséléré, i pé ké moli, i ké vin pli bandé, paskè sa i vé sé on bèl débandad a moun ki an Jézi Kris. Brandad a mori a'y la i salé. Papa, ou ka rété bòs-la, é mèsi pou mannyè-la kè ou ka bosé pou nou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.